Awˬ ha 20, Laˇ venˇ paˆ baˬ taˍ ve htaꞈ Neˍhaˍmiˆ ca chaˬ nyi ve, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 7 te leh ka naˉ ehˉ 20 hk'a gaˬ. Jawˇmawˇ lehˬ, Laˇ venˇ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon loˍ chehˇ ve suhˆ leh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a kaˇ leh, nyi ma zuhˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ga piˇ ve awˬ lawn yawˇ hui maˇ mawˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Neˍhaˍmiˆ lehˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ kawˆ leh, paˆ baˬ taˍ ve Laˇ venˇ htaꞈ ca chaˬ nyi ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ lehˬ, taˇ hkuiˇ htaˇ k'ai leh ca chaˬ nyi ve pa taw, canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ gaˬ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Ngaˬ hui Laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te-a veuˬ, tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ loˍ, tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh Neˍhaˍmiˆ k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. Awˬ ha 21, Laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 19 hk'a gaˬ. Awˬ ha awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ paˆ baˬ taˍ ve htaꞈ taˆ baˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ lehˬ Laˇ venˇ leh venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ nyi leh beuꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui kanˉ te chehˇ htaˇ, maꞈ bawˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. Hk'e te leh, Neˍhaˍmiˆ lehˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh laˇ gaˇ ve htaꞈ shiˍ gaˇ leh, G'uiˬsha geh teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ, laꞈ caˉ pfuhˇ taˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw tcuh ve yoˬ. Maꞈ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehnˇ leh shaw taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a sha sha-eˬ ca bawˆ la tuˬ haˍ ve yoˬ. 52 nyi yehˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ ha 22, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ g'aw ve, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 1 te leh ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 31 hk'a gaˬ. Laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ teˇ geh k'ai leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw jehˬ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ ve Eˇzaˍraˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw laiˉ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ yanˇ mawˇ jaˇ peuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ hui oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ te luˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Neˍhaˍmiˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nyi ma taˇ luˬ chehˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui htawˇ G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ laˇ? Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ teˇ nyi htaˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Neˍhaˍmiˆ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ.